بولا، پائناپل کھانے چھ۔ 400، 800، 800، 700۔ بولو، 200۔ 250 بھیا کے مارے۔ 250۔ 300، 350، 400، 450، 500، 550، 600، 650، 650، 600۔ 650۔ ಈ ಕಡೆ ಮಾಲಕ. 15 روپے ٹوٹل، 15۔ 15۔ اور سنگل ಒಂದೇನ್ರಿ, 16۔ ہاں، ایکیچ سائز، سب، سب ایکیچ سائز با۔ ایکیچ چلے گا، صاحب۔ وہ ایکیچ چلے گا، سب ایکیچ چلے گا۔ معلوم ہے ان کو، سب بھرے ہوئے۔ بھائی صاحب، ایک روی لگا دے۔ ہاں، لے دوں۔ ہاں، ایکیچ، ایکیچ۔ ہاں، رائٹ، رائٹ۔ ہاں۔ 1000، 1500، 1600، 1700، 1800، 1900، 2000 باغ، 2000، 21، سربا، 22، سربا۔ جماعت کے 700، ನೂರು کم، ನೂರು کم۔ 1100، 1200، 1300، 1500، 1600، 1700، 1600۔ 500، پانچ سو، 500، 500 روپے، 500، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے رجب کو۔ بولو، بولو، 700 روپے، 700 روپے، 750، سات، 750۔ یہ، یہ 300، چار کے۔ یہ بولا، بولا، یہ بولا، 300، 350، 400، 450، 500، 550، 600، 650، 650۔ بولا، یہ بولا، 200، 200 روپے کیرٹ، خالی 200، 250، خالی 250، 300، 350، 350۔ 300 روپے کون ہے؟ راگھویندر۔ بولا، یہ بولا، 200۔ لگاؤ ان کو۔ 200۔ لگاؤ بھایا۔ خالی 200 روپے، 250۔ 200 روپے پڑے گا۔ 200 رہنے پڑے بھائی، ہمارے بات تو سن دو۔ بولے، یہ بولو، تین بولو۔ بولو، بولو، 300، 400، 450، 500، 500، 500 روپے۔ خالی 500 کو محمد بھائی۔ 750، 750، 750 روپے لکھ۔ خالی 150 فریدہ۔ خالی 150۔ خالی 150 فریدہ۔ ہاں، چیکو کہاں ابھی ہے؟ 150۔ 150۔ 150 دو۔ 150۔ دو انگور رجا کو دو کرا۔ ہیلو۔ ہاں، چلو۔ 100 روپے۔ 100 روپے۔ 100 روپے کس کے نام سے؟ ಏ 100 ರೂಪಾಯಿ ಹೋ. ಹತ್ತರನಾ 100 ರೂಪಾಯಿ. ایک دو، ہاں۔ چھ دے سر، آٹھ۔ دو گھالا رکھو اس میں جو۔ نہیں رے، دے، میں کیا کروں، کیا کھاؤں؟ دو رکھا ہے، چلو۔ اے، یہ کیا چیکو؟ 100 روپے۔ یہ مرتی ہے، 100 روپے۔ فریدہ، یہ اس میں آتا ہے۔